Kaka, o kaka, kaka. E, ba mau ncau sarai rero kai nggomi re, lao pana liro ma kageke re. Wara ne'eku ngoa. Au si ne'em ngoa re, wajo ngoa ra. Eda ba mada Baba Joni ma lao check in, lao sia makalai di Hotel Marina ka. Ngoa na nahu ke na lao dinas ku. Cowa mpanga na rahi ita re sa'e, mai batu mada ke ne'e si bade. Mai ricu pra sa'e. Ma be ku kamar na? Hela dua na tembo ede ku re kamar na re, wara ma ngepa bune udi dei re, mai ta lao ta ede. Au ku di nina ma lao da wara ma longa re, toke pu, toke pu ncai re, na loaku ra ringa. De toke re ncai re kaka, ita ke ngeri e. Laina ndede sahu ade ku. Na'e mada ma toke ndo. Baba Joni. Au ncau si ngango kai re? Cihi nggahi mada di ita sa'e, tiwara ncara. E, midi nggomi terumbu karang, wale asa tiwara ma lai kacui nggomi re. Wale asa. Aina ncara kaao sayang e. Ngaku lalo si ita re ba ne'e jam ili. Ngaku au si nggahi nggomi re, ngaku au? Nahu wei ra maki labo ku ake ke. Midi ita re. Bau la awa kai sarowa ita re? Mbana si aka ndende. Ede hengga kaim nahu ke. Mbana ma ese, au ke hengga kaimu ma awa? Ma awa re babau? Hengga kai ba ita ni. Dula di WC aka ndende, wati sempat. Sila awa ke sarowa nde tiwara nian makalai re, nian hanu lalo pa re sa'e. E, kasantor ade. Aina fitnah kaiha rumah tangga nahu nggomi re, nahu ma ngoa wa'umu, katuntut ba nahu nggomi de re. Sayang e, aina imbi eli sia ke, fitnah ne'e kaiha ndai ke, ndake si carita. Wunga jam istirahat kantor re, nahu eda angiku labo sia ke, de recer ba nahu lao nono kahawa di Marina. Kebetulan sia ke na loa ra pe'e sarumbu, nahu maki rau sarumbu ku, de pe'e kai ba sia nahu re. Wati ja sempat ni adegan mantap-mantapan doho re, ti sempat re. Masa ja nahu ke ne'e ku rawi dabae lao sia ke, sedangkan wara nggomi ra maki kaiku lao ku saramba na. Bau ku kani ke tembe mpoa? Nggori pe'e na nahu sia ke, na ne'e lao ndeu ku. Raka ba mai sia ke re. Mai sia ake ke, boe kaipi ku ncai andou ma wunga ndeu ke, labo nggomi. Aina imbi, sodi pu sia ake ke re, au rawi nami dua dei kamar re, sodi, sodi. Ngoa ja pu ba nggomi ari, pai da fikin ma iha isi doho aka ndai dua ke. Ngoa. Au, au, mada sa'e doho e, cuma... Au nggahim re? Romo ku. Au nggahim re? Tio si pahum re. Tau ba nahu de Facebook. Wajo tau ra de Facebook re, wajo. Ma ne'e si da eda. Ma ne'e eda ncai ma lao ese langi ku nggomi re. Wunga susam ita labo mada, wa'ur sanam ore gaya mu. Nahu ke sayang e, tampu'u honorer, mantuki pagawe negeri ku di dinas kalengkeng ke labo nggomi, masa nahu ma ne'e mbei kamoda pelakor ro, tabe ku wi'i kai ku otak nahu ke, semangi dong, kasi ade ku di wei ku. Sa'e aina.